Bangsin babang bu, EC bu, yama bu, chongpa, hakasang speaker, ano apai jama, tuiling chok sanda, yong bu, founder member lan, anyo, Yandam bu Ministry, director pamwe office bearers lan, executive lan, member lan, hakasang ada batai di mumlak tine, Yupi chinhi mabu. O madu Christian. Kata melan, naman bulan de mongoi bu ngalan chane tanang. Hüyange, tinok noksa mabu Christian ya ing silam bu chane tanang. Yandamo Ükhong Foundation Day program ayong chama. Founder lan min me mongmei ngao ilak ting ne, tau ba taidem program ling pala ne, min ne hana tambu ngiwan ne mongmei nang. Neman ayan tu show de Kahwang yelak pe. Menyong. Bawa tiga ung bisi, tini hada ki bu taidem ngiwan de, sap phu lai o ngai ne ki. Dau i taiwan de. Apong tau lo. Yandam Ükhong Ministry Foundation akung wang bua 4 June 2018 me wang a tai bu ngono. Habu juan yimai, anu 2019-20 de ngoi jam anu COVID-19. Ayong wo taidem ya bu yo, tau tok da jam, sing iman bu yenang, tau tok da jam apong yedang. Alami sing. Tau jing ne, hadau ki bu foundation de yalak hipak tai yedau ba. Wang peng box 6 years lena tam yang ki. Okay. Founder lan tu mana amyang jan bu kata hai Kahwang si jama, hada waran chane tanang. Anyi ne, founder lan te man nong bu anyi anyi ne mongmei wa. Ini nit si wa 4 June 2025. Bong piang ma tenyih president ngobu, Yandambu director ba hüyange secretary, office bearer lan, executive lan, namane tau ba taidam yalak ting ne. Chuta amai, wah ngoya. Tau ba taidam ya opu jine se. Menyong panang, naman yan tu shoda kau yalak ba. Mui mansi, hadau sa iti yang batini. Hadama, chumbu, Yandam members lan, chudai ma, sanyung manyu ma, haying ma, tau tu tem nan fa yang. Haga, tau ba program taitem ok nang, tau kai, kau menyong ma, yang kau nga, naman ayan nok satu shoda, yelak ba. Mumasi, tenyih, Yandambu founder lan min ma mongmei si inang, mongmei ngao ilak. Hayang bui mongmei nang ini bi mongmei uyang. Tawa ngao laga foundation hangga wang bu, hangga linga tai bu. Hang hadau katong ni imai mitsi. Kahwang hangga tambu kaya. Kahwang pabu cutai kaya. Hadau ilak. Tau jing apong yedo balan ne, hada iwan de, taman buki, alang ala i buki, hak iya nga, nga apa nga ya bu, cai wan de, da bong yeman. Oku mega among jang hui abiang nga, achilo abiang nga, hau ba ahi lagi. Pungao, nopung bu jing hai ban, chadali, jing pungao, Yesu bu beng kama, shama bu. Ngao le ngao le ibu ke ma hadawa, shama bu. Tau kia, hadau ministry linglak kina, Kahwang a ambu kan calling me ngadam. Tau ni, ta ngao yang tini present linga pai bu. Hadau ta ngao share tam lagi. Teman hadau apong mai mai dau bu jing ne. Mong ri ong. Sako nyulan ne, tam le fa. Seren de le wan de, awam le wan de lai hu ye nang ja. Hüyange first me layang akep nunge kama sap yange, no. Ane o lai hu bu tao ki bu ngohnang. Tao ke tao ba ministry pungao, history, tao wa mai mai sing ja. Teman na hada ba nyoi ma hang na chem bu si, reason hang si, hada mai mai sing. Tao ke tao ki bu yong mai khui nya ya. Tao wa nga hu nang. Tenyih foundation akong bu, teman pu pai bu, min min tai siang bu, no. Tenyih mongmei, tenyih menyong ambai phalak. Tenyih pungao history kap chu ling bu meng kama, Silver Jubilee tama hada ngok lak, Golden Jubilee tama ngok lak. Ani tenyih present ngo bu, tau tai bu, aki be hisap itban dai bu, director ba hüyange secretary, imi mo yange. Temana Silver Jubilee 25 years ngo bu meng kama. Tawa 77 years ngo ko. Ano, secretary pa 80 plus ngo ko. Tangau bu, hado ki bu teman ba, lani mo ho yana. Haki ngo pe bu meng ka, tilala lingla. Ane Golden Jubilee ngoi. 100 kai ngo, au sing bu yenang ngo. Tao phai yube kum bu, mongmai bu, pungao history kap chu, alam kap chu, haka ling lak ja se, tenyih ling lak ko. Tao phai lightly. Foundation te lightly, no. Jubilee ma hai. 50 years kundal ma hai. Tao wan ne, tenyih ngo nam 50 years la. Tenyih ngo nam teman ne, bu nyu bu pa ne, sang sang ja ma. Interest ye na ngo ka. Tenyih ngao ding ta ding ma tenyih pungao history kap chu ling lak um bang. Tapi hadau yong mai ngao ku ngi. Mongmai se ling bu tu se apung hi dau ba teman na ka. Ngo nam ba. Ma bu ka da lan na yen dam bu ka ngo nam bu. Si ibu jing ne. Teman unity locally bu ngi ibu jing ne. Direct pai bu lan ngo. Hüyang hata nga wande, ning na yu apung hi dau ma. Sang yang gi, sau si yang gi, mi piu ong yang gi, hake yalak jini ani. Bang yak wang. Ni nok pisa mu pilik ja. Ya san mai nang gyo, nang sin yo bayang amu kan maya busi wan proof. Tawa, tau phama tau bu, yiti ka ma aham tayanga. Tama. Ha si biyong test mai bu jingne. Ya in yang a tinok noksa ma ka tai bu. Tau ma peng le bu ja. Nang jing nang tai khoi no ni. Tau proof bong bong. Yan dam ma kong. Yan dam ma kong. 2018 June ma kong bu. Halan. Pungao history na. Tau ma proof hangi ma si. Dabai kawang hai kata si sama. Hadau yan dam bu a. Kawang hai hanga dam bu tu hai ngao ji yo. Hipak film dawa counseling pha na hada pha na. Hüyangpoi, aching sao ye mai bujing da. Ya jai hu palang onam bai. Hüyangpoi, tau ngao bua, yan ni la, blessing ngao, kada ya sao lo, au bui ngao. Teni hadau ngao teni. 2017 December. Ye kama, tawa, yu ha sing ye nang ya bu. Tat nu ne nga. Han mong wa kim. Asa kon yu phai. Nga me mo ba ju. Tau jing na aha ti yu ka si chun. Aha ti yu pu yang a. Pe sara pe hom da ong yang a. Yu pu hi pok ya. Ha ka mo wan da. Ba ha je apen. Ba je ne wang. Tani hai sing ba tau yi sing. Anu ting yang. Iman yu saki pha. Pha wan de asuk ma da wa suat yang iman saki chai wan yo nga sap. Kawang hai kada si yo i beu. Yong sap. Lan sik racist. Tau ying ne. Kada lan chum bu. Yan yang phai ma. Pelu yak yum mu ki. Nang u lak khu. Nang u lak khu. Nang u lak khu hi iman lem lak. Nama na tau sing ya. Tong. Numan ahui ahui ting si. Endi sumyang. Yakap. Yupu yubak ya. Tawa. Tas wudi nga waya ngai wa kimba. Kupa leba. Kata amyang. Iman ibu nga ya ani. Hadau saki, aching saki. Namana drugs kani hayang kuwe laya jenda ong yanga. Yoi naru yang amat no. Haga. Kata amyang. Tawa sungani tani ba tat minmun saki pha. Tat ada jak hemno ayi. Sip sao yenang dina. Teman unity sip sayang a. Ministry to ling ha. Yupe pokya. Yan. Tawa ma 2018 January lima. Apin nyai wang iman atang na layang. Adai. Pisira pe hum numan ibu ta ngau. Teman iyang phei hadawa hangya. Hey. Taili atum. Iu haing bulak yang a. Iu ministry tu chau ling hua. Haga nok ma nok angai. Tau kai i nok ma meeting tai sang a ong kai. Si ibu ling tau da ong yang a. Tai sang meeting yang a. Teman. Kada wang bo yang si wanda. Teman yong ma pa hajai. Nyai wang a. Tu he ngau experience. Po bu man bu. Hada kada ja aja. Yong wang nang bu. Ipo ilo. Tabu chambaya pai, chambaya pai, chambaya pai yang teman ne. June tarik, 1st June tarik 1, 2018 me program ling dai buya. Hama sa teman phai cham me founder. Nang palano, nama na pungao history ngoya. Tani bang sing ya, yo ma jaya. Yanang ma yong ka, ano record mang no. Teman ne hadau program June 1st bang na June dai busi. Ibu me kama. Lai li payang kamar mi yope kumpuya ya ngo puya. Tawai kan nihat trakha kunya ngau iman. No. Lanse training pha langai. Tau ma cuma ngau puya. Teman cimbu mining ani. Pumai no ngau puya. Yopu kun ngau puya. Alam jama hat teman dadang ma sepe cimbu wa. Hadawa. Min nang lai yisu langai bana tia. Hayang ma region na hang isi. Region hang isi. Tama cumba. Traka ni ha. Yua saying, Konyak ngao nyunga pangawi chai. Tau jingne yopu yeman, no. Kata lan si jang ma face sim yang, Konyak ngao yangan Bible yeman. Tau jingne tüman ne tai dim ne tim ha. Tim yang, tau ne han ngani tim puja. Bible ini tam, saki fan tam, Bible ini tam niki se lak yang a big sai miang li ba lang ok bai, yoi ling yang hai puja yo. Tau hai tau tüman jingne, hipak nun da ni hem dong na tam experience la je Konyak ngam nyau yang sa ba Konyak lan te man te Bible iman te. Hai ngani ling, chambau, haji lan tam bai chambau, office ma buai, se nyanyat pat kata ya bai ja. Lan hang ka yi pui yi palan, tau kai iman suk yau lau jingne, iman ku yau lau jingne, iman yalak jingne, tüman hama pumai ne ko complain din pha ja. Hat nyu nyi chuma hang nei ta la ipu kai, apit ta tai bai. Ha ja ti le ma yu om puya. Nang han ya bai pu, chi wan da ki pu jingne, ha nyu nyu da wang. Teni tüman chum pu pro bang isi. Tau ipu ko hang nei chum pu si. Yupu ko ni yom ne kem puya, no. Pumai ne ko ha nyu nyu ka tum la. Alam jai sama isi. Hayang bui ha ying ya big sai me yang ka tam yang. Tai pha ma, no, si yang tau bai yalak jingne, yang chum pu tau yupu ko di me in charge yangpu kai. Hayang bui iman su di yang. Ha yingpu president, Assam ku di yak tau yang bai. Tau lan bai yalak yang. Tau ja yupu me jam ba se su di yang, pau pau tik pai. Tau jingne sang yangpu yo, sau si yangpu yo. Tau dang ma teni tüman ne tulu miling na, tau ba nyu ma tau ha ba ngau nge. Tau ba nyu ke pu yang, no. Tau ba nyu tai ha, tüman ja ja tak ngao yang a, kon da lim ma tai si pu, tak ngao ngao yang a, kon da tu pan ngu tai ha. Anu i ha jangpu president da ke sun di pu yo ba cham si tai. Ti tong ma senyu explain miangpu, hipak munpu, kon tiling phapu, kata chai yala kon ngao yi chai. Tau jingne i the topic pha sharing pha sipu mi phin ning yan ja. Yang nok ja da panta pa yang a. Haka ling a chun daipu. Teni hada ba fus, teni hada ba ja lunpu. Ta ke tüman mi lat hado ja, hayang ministry tüman ne hangi ling lak si. Sa chimpu members la ni malan, tüman mi lat tüman drug hangi si. Ni man sing ya. Founder lan tüman cham cham ne sing ya. Tau khusin revival kem de mongma yang Arunachal, Assam ka tok tailak meaning yang tüman. Tüman diwi, sekolah je be, natal je, UP sin sing be, drug kan ya be, yu yangpu, hadolan de vision melapu. Tüman siangpu yani KU ho kama tang halak, KLK ho kama tang halak, police ho kama salak, jende ilak, no. Tüman counseling me yang ihi, ti tau rehab te tai hu meng ama sun te la. Hatau ling ha si yongpu la na ja, tani mai mai sing la di ni hu, tani founder ni sin ma ngo na ki. Tawai ka ni ha kula lak hu nangki. Si pu jingne hatau lan ti tau rehab te, Dimapur te, Kohima te ya tai ngopu pa ha ji iu pe ngo nangki. Tüman pakin mo explain hu nyang ni. Lamba ba ma kata chao phat tai si, tani tai wa ni. Haka le chuan yang cha ha lonpu ya. Da ba tüman ling lakpu chao do ya yung laili, Yintampu Ükhong chumpu ya, hen dok hen lai yang a Kahwang ngao yang a, no. Hado aji ya men sa a wang ka ling tai lo, sa ba chu lo. Tau wa counseling phapu, tau nga hupu. Hado nüman apong ya dam, ngao ting ipu complain, ngao ting ipu ngao hi jai hu, no. Hei yang a roti sin jakan der kata ngao a, haka kim yang a. Teni tau ba ni ma tüman ka sip tau kai sau tüman lila apong yi tau ba laili nan ya pho. Nang kim kai, nang yang kai, haka ngao la ya. Tau kai main drug ya da yu drug ka ni ha palan hatau yan ha se yongpu ministry da tau kai, chu dai cha mong jang cha nan ba wo phai mong jam yang a tüman ka ling la. Hatau ru pumen ako monglak, KBU monglak, KSU, KSK monglak, Konyak chani monglak. Tau kai hatau tui ling ha se yongpu cha se mongmei ngao na pha sipu, hayangpu lingpu tui sau apong tau lak jingne, hatau clarify ne meng a chan tam boi ta ngawan de ye jai hupu ngokpu meng kama tau ameng janang heng ta ba ngao ga ye yintampu ministry te Kahwang a moi man pha.